تا نیام اٹی ننا زیبائے گدان، ننے کلان دوستے براہوئی ننا زبان۔ بسم الله الرحمن الرحيم. سنگت آک، سکندر براہوئی نا کنڈا سلام قبول مرے۔ اینو اسہ پوسکنو پروگرام سے ٹی نن حاضر ان۔ ننا اینو نا پروگرام اٹی اسہ اہم ءُ سیاسی ءُ سماجی ءُ شخصیت اس موجود ءِ، اور ہمو شخصیت ارے میر اشرف علی مینگل صاحب۔ بلوچستان نا بھاز بھلو سیاسی ءُ سماجی رہنما سے، نیشنل پارٹی نا مرکزی رہنما ءِ، سیاست اٹی اور سیاست آن علاوہ براہوئی ادب اٹی خواجہ نا بھلو کڑدار اسے۔ تو نن شکر گزار ان اوفتا کہ اوفک بسنن براہوئی ٹی وی نا اسٹوڈیو ٹی۔ تو سائیں سلام پانہ نمے، بھاز مہربانی نما کہ نم بسرے اور ننے ہندا موقع تسرے کہ نن نم تو حال احوال کین۔ تو سنگتاک، سیاست نا حوالہ اٹ عموماً ہندا ہیت مریک کہ سیاست دان آتا اسہ تینا رویہ اس مریک، اوفتے تینا بیرہ سیاسی مفاداک کہ ارے اوفک بھاز پسند مریرہ۔ او سیاست آن علاوہ پین ہچو گڑاسے تو دلچسپی تخپسہ۔ لیکن دا اسہ عجیب ءُ اور دلچسپ ءُ گڑاسے کہ میر اشرف علی مینگل صاحب سیاستدان مننگ تو اوار اوار اسہ بہترین ءُ شاعر اسے۔ تو ہمو حوالہ ٹی سر ہیت کرون میر صاحب، دا سیاست اور سیاست تو اوار دا ادب، لٹریچر، سیاستدان آتو خاص کر دا گڑا توجہ تفسہ، نم امر دا فیلڈ ٹی بسرے؟ بھاز بھاز منت وار کنا خواجہ نا، ننے بخدا بھاز خوشی مریک کہ اینو براہوئی ٹی وی نا اسہ عظیم انسان اس سکندر براہوئی صاحب ننے داڑے خواہفیس اور ننے موقع تسس کہ نن تینا ہیت و گپاتے نا چینل نا تھرو اٹ پورا بلوچستان ٹی ہراڑے اریر بنیر۔ اسہ بھاز بہترین ءُ سوال اس کریس۔ سیاست اور ادب دا بھاز عجیب ءُ۔ وخت وخت اس ای سوچیوہ کہ کاش اگر ای سیاست نا میدان ٹی ہنتوٹ، ای اسہ بھاز بھلو رائٹر اس مسٹ۔ تو کبھی کبھی کنا ذہن ٹی اسہ شعر اس بریک، دھن اس بریک، اسہ اسہ میٹنگ اسے ٹی توسٹ اسہ شعر اس گنگنائفٹ، گڈ چپ کریر کنے پائے انت مس نمے، انت مس۔ واہ۔ ای پاوہ بھئی کنا ذہن ٹی اسہ شعر اس بننگ ٹی، لیکن تولوک ان میٹنگ اسے ٹی۔ تو صحیح۔ اس وجہ سے شاعر نا، ادیب کہ اسہ جوانو فریش ءُ ذہن ضروری ءِ۔ صحیح۔ تاکہ تو ہراتم تولوک مرینہ، کبھی کبھی ذہن ٹی ننا گڑاس بریک۔ تو اوفتے تینا کتاب اسے ٹی تینا انت اسے ٹی قید کینہ۔ تو دا وخت اسکا اخس لکھانورے، کتاب وغیرہ نما چھاپ مسنو یا صرف لکھرے تخرے تا مچہ فنکار آک تو بن جوان خلکونو مشے ٹی؟ سر، کنا جند ئنا سنگت اس ارے، کنا ایلم بھی ارے، راشد عزیز ہرا خضدار ٹی اسہ گلوکار اس بھی ارے، شاعر اس بھی ارے۔ نن چنکی آن پنچ شش جماعت ٹی، بلکہ تیسری چوتھی ٹی خوانانہ، ننے اسہ شوق اس افے۔ تو ساحل بروہی صاحب اسکہ، اللہ بخش قاری صاحب اسکہ دا، گڑا نن دافتے خنانہ شوق اس ئس ننے۔ گڑا کبھی نن لکھانہ، تینے آ الٹا سیدھا گڑا درینہ، ننا اصلاح ءِ کریرہ، ننے شوق اس تما۔ اور کتاب داسکان کنا بتنے، انشاءاللہ ارادہ ارے کنا۔ تو گڑاس گڑاس شعر ای پاکستان ٹیلی ویژن، پی ٹی وی بولان کہ لکھاسٹ۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ داسہ نی ہرا براہوئی چینل ءِ ایسونس، میدان آ نی دڑنگانس اور نی آن بارو ننے استاد اس ملے، انشاءاللہ ننا حوصلہ آک پین، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ دا مش تا مقابلہ ءِ کیرہ۔ ماشاءاللہ۔ نہ سر، بھاز، بھاز زیبا، بھاز یقین چاس، ابا خضدار نا زیہا نا شعر اس ئس اور بھاز اونا دھن، اونا لوز آک، اسہ پین شعر اسے، دائسکا کنتو ڈھکوک ءِ چلیفتنٹ کہ دا مچ ئنا گدان تیٹی خنپرہ گدان۔ اچھا، نما شعر ٹی زیادہ خلقی موضوع، زیادہ پہوالی زندگی، او انت، عموماً کہ داسہ نم شارتے ٹی رہرے تو شہری میوزک، موسیقی زیادہ پسند کرینے، لیکن نم زیادہ ہمے موسیقی ءِ براہوئی گیری والا ءِ پسند کرینورے اور لکھرے بھی ہمے ٹی زیادہ۔ کنا خواجہ ننا اینو پگہ کنے اسہ نوجوان آتیان کنے گلہ اس ارے۔ او گلہ دادے کہ کوشش کیر تینا لمئی آ دوی کیر، خس اوفتا مریک، او محنت کیر۔ اور نن تینا شعر شاعری ٹی ہمو گڑاتے ہتین کہ ہرافتے دا ورناک اوفتے استان درینو۔ داسہ ننا ورناک بزگل ءِ تپسہ، بگ ءِ تپسہ، اور گدان تے تپسہ، گدان نا ایلو مسئلہ غاتے تپسہ، نن پانہ کہ نن تینا شعر شاعری ٹی ہمو گڑاتے ہتین کہ ہرا نوجوان تینٹ کو سوال کیک کہ دا انت اسے، دا انت پارہ۔ تو داسہ مثال اسے، نن ہراتم چنکا ہچ ارے، اولیکو ہرا دیہاتیک اودے نن ہر پانہ، مچہ بھلن مس، ورنا مس، اودے نن پانہ کوانٹ۔ واہ۔ یعنی اسہ ہچ ئنا داخہ قسم آک۔ نن کوانٹ پانہ اور مادرا ءِ تہ پانہ پرا۔ اچھا، پدا دا جوان ورنا مس، تقریباً تینا ایج ٹی بس، داسہ نن پانہ تہ لوک۔ اور اونا مادرا ءِ پانہ ڈاچی۔ نن کوشش کین کہ نن تینا ہرا شیکو ننا براہوئی زبان اٹی، نن اوفتے ٹی تینا خلقی آ پاوال ہمو مخلوق ءِ ہتین، تاکہ او دا بارہ اٹ ہرفر کہ دا انت ءُ، دافتے انت پارہ۔ ننے اسٹ تو شعر بھی خوبصورت مریک کہ تاکہ ننا پاوالی آ نظام اٹی ارٹمیکو دادے کہ ورناک اودے بنر، تاکہ تینا پیرنگاتان ہرفر کہ دانا معنی انت ءِ۔ واہ۔ تو کنا کوشش ہندا مریک کہ نن تینا زبان ٹی دا گڑاتے ہتین۔ امر براہوئی زبان نا بروکا وخت ءِ، مستقبل ءِ امر خنرے؟ ہمو یونیسکو نا رپورٹ اس بس 2009 ٹی کہ بھئی ہرا زبان آتا خطرہ ءِ کہ او ختم مننگ کیرہ، اوفتے ٹی براہوئی زبان ہم شامل ءِ۔ دا اسہ بھاز گڑتی نا ہیت اس ہم ننکہ ارے۔ نم ہم سمجھرے کہ اینو ہم پگہ نا ہرا براہوئی زبان نا رائٹر ءِ یا براہوئی زبان نا ادارہ غاکو ہمے کاریم ءِ کننگ ٹی ءُ کہ پگہ دا زبان ختم مفرو۔ بالکل، سکندر بروہی صاحب، نی بھاز جوانو سوال اس کریس۔ یقین چاسہ کہ اگر نی آن بارنگا بندغ زندہ ءُ دا دنیا ٹی، کائنات ٹی، براہوئی زبان ہچ مفک کہ نی کراچی نا اسہ جاگہ سے توسنس، اپنی مدد آپ تینا دا اسٹوڈیو ملانس اور داڑے مہمان بریرہ، دا ظاہر ءِ نن خضدار آن بسن، اسپیشلی ننے کوئٹہ آن نی بلوچستان آن خواہفیس، نن نا اسٹوڈیو ٹی بسن، نا مہمان نوازی، نا کاریم تے خننہ، ملی اگر دہنو بندغ براہوئی زبان کہ کاریم کروکو مس، براہوئی زبان ہچ مفک۔ ہاں، ای اسہ گڑاس ورناتان تینا لمئی آ بولی نا مخلوق آن دا خواست کیوہ کہ نم ہراڑے اریرے تینا زبان ٹی ہندنو ہیت شاپبو، اردو نا، انگریزی نا، سندھی نا۔ ای داسہ سندھ آن منہ دے مست ہناسٹ تو کنے اسہ سنگت اس کنے پائے، ادا ننے بھت اسے آ سڈانو بفیسہ۔ تو ای پاریٹ بھئی، گڑا انتے نی سندھی اٹ کنے پاپیسہ۔ تو مہربانی کیر۔ گڑا بھی انت اس بچاؤ۔ بھت اسے آ سڈانو ننے کاری پاو، بھت بس سندھی اٹ، سڈائی بھی سندھی اٹ، ادا بھی سندھی اٹ۔ تو ہندا ریکویسٹ کینہ، دست بندی دو تفنہ کہ مہربانی کیر تینا زبان ٹی ہندنو ہیت شاپس کہ ہراٹی زبان نا زبان ننا خراب مرے۔ بھلا المیہ دادے کہ کل زبان تا بہترینو ڈکشنری بسنو مونی یا لغت ہرادے پارہ کہ ہمے زبان نا لوظ آتے مچ کرینو۔ داسہ براہوئی زبان اٹی دا ہم اسہ المیہ اسے کہ نن دا وخت اسکان براہوئی زبان نا اسہ بہترو لغت اس جوڑ کتنن۔ دا بھلو اسہ ارمان اسے۔ چنکو چنکو انفرادی طور کوشش کرینو، مختلف لغت آک اریر، لیکن اسہ ادارہ اس باقاعدہ بش مرے، ہمونا لغت ءِ جوڑ کے تاکہ لوظ آک گوئنگپس۔ دا وخت آ ننا اسہ پیرو بندغ اس پیشن نا ہرا دیہات نا فوت مس تو ہزار آ لوظ آک نمے تو کارہ۔ تو دا اسہ المیہ اس ارے، نم سمجھرے کہ دا براہوئی زبان نا حوالہ اٹ دا نقصان اس اف کہ نن دائسکا لغت اس جوڑ کتنن۔ ای تینا ہمو خواجہ آتان اسہ دو تفوک ریکویسٹ اس کیوہ کہ مہربانی کیر ہرا اقتدار ٹی ءُ حکمران آکو، او تینا دا لمئی آ دوی کے کوشش کیر اور ہر طریقہ اسٹ تو ای پاوہ کہ نی اسہ نا لکھ ننا زیہا احسان آکو دا قوم انا راج انا زیہا کہ نی براہوئی ٹی وی ایسس۔ اور داسہ دادے ای یقین چاسہ ای دے اوراٹ کنا ہمو شعر اس چلاسس دادے پین سدا بندغ آک شیئر کریسر۔ تو داسہ ہمو حکمران آک ہرا بالکل بریرہ ہندا زبان آنو ہندا لمئی آ بولی کیرہ او بایدے کوئی طریقہ سے گورنمنٹ نا سطح دا گڑاتے کیر۔ سکندر صاحب، نما ننا دا وس آن پیشن نا گڑا ءُ، لیکن نی ہرا گڑاتے کننگ ٹی اس، ای داسہ بسٹ، الحمدللہ داڑے ہزار آ کتاب آتے خنیوہ۔ تو ای ہندا واپس ہندا ہیتے کیوہ کہ فرید آباد کن ٹی جوہر براہوئی کونو بندغ رہینگرہ۔ اور کراچی ٹی سکندر براہوئی کونو بندغ رہینگرہ۔ جوہر صاحب تو اور بھلو، نما دا خدمت آکو، او اسہ گاؤں سے ٹی ہناٹ کنے قرآن شریف ءِ ترجمہ کریسس، کنے نشان تس، کنے خوشی مس۔ تو انشاءاللہ ضرور جدوجہد اٹ خدا ملک، انشاءاللہ ضرور۔ لیکن میر صاحب، معاف کیس، نما ہیت بھاز جوان و گچین و ہیت، لیکن نم سمجھپرے کہ سیاستدان نا زیادہ فرض جوڑ مریک، نم اسہ سیاسی پارٹی نا مرکزی لیڈر ارے، ای ہندن سمجھوے کہ داٹی کل آن زیادہ کہ ارے قصوروار کرے، ذمہ وار کرے سیاسی آ بندغ ءِ۔ مثال، ننا نیب نا حکومت جوڑ مس 1971 ٹی، تو گل خان نصیر وزیر تعلیم اس، اسہ غیر ذمہ وارو بیان اس تس کہ بھئی کہ داکان بلوچستان نا کہ ارے صوبائی زبان مرو، بلوچی اور پشتو مرو، براہوئی نا گپ ءِ کتو، تو اوڑان اسہ مچہ اختلاف اس پیدا مس۔ ہمو اختلاف بھلو عرصہ سلا، نتیجہ ہندا مس کہ نہ براہوئی زبان صوبائی مس، نہ بلوچی مس، ہنا اردو آ تمار۔ داسہ ہم ہُرنہ کہ بلوچی اکیڈمی ءِ، پشتو اکیڈمی ءِ، اوفتے ماشاءاللہ بلڈنگ تننگانے، اوفتا بجٹ آکو، لیکن براہوئی اکیڈمی ءِ دا وخت اسکا تینا بلڈنگ اس اف کہ ہراڑے اونا آفیس اس مرے۔ تو نم سمجھپیرے کہ سیاسی آ بندغ دائسکا براہوئی زبان ءِ اون کپسہ، تینا کپسہ، ہندا ننا الزام انت صحیح ءِ یا نم سمجھ؟ زبان ننے دوست ءِ، ننا لمئی آ دوی ءِ۔ نن اگہ کسے ہراڑے دا دوی تو ہیت کننگ آ خننہ، نن خوش مرینہ۔ ٹھیک ءِ، ہراکہ خواجہ آکو، سیاسی بندغ آکو اگہ چنکو ذہن اس تخرہ، ولے دا تینا ذہن ءِ مر کیر، دا اسہ بھلو قوم اسے، بھلو راج اسے، بھلو مخلوق اسے۔ مسئلہ دادے میر صاحب، انتئے کہ اولیکو وار دا سیٹ آ ہمے بندغ تولوک کہ ہرا ادبی ہم ارے، لیکن سیاسی ہم ارے۔ تو سیاستدان آتا ہرا ننا گلاکو معاف کرے، اینو نن ہمو ہیت آتے کرون۔ ٹھیک ءِ؟ گڑا انت کہ کرون کہ ننے خبر ءِ کہ میر اشرف علی مینگل نا است ٹی اسہ ادیب اس ہم تولوک ءِ، اور ہرا وخت ما ایلو سیاسی سنگت آتے تو ملو تو دا ننا گلا تے ہم سر کرو۔ ہبو اسہ پین مثال اسے ایتیوہ۔ اسہ بلوچستان نا سیاسی و حکومت اس 1981 ٹی مردم شماری مریک، تو مردم شماری فیڈرل کاریم ءِ نا، داکا لیٹرس لکھرہ، بلوچستان نا حکومت اس لیٹر لکھک، سینسس کمیشن ءِ لیٹر لکھرہ کہ بابا، ہرا زبان نا خانہ ءِ، اوٹی بلوچی ہم ارے، براہوئی ہم ارے۔ براہوئی ءِ ختم کبو، چونکہ ننے بلوچستان ءِ ہندا خطرہ کہ نن میجارٹی ہینن، ہمو خاطران براہوئی زبان نا کالم ءِ ختم کبو، تاکہ دا کالم مف، تاکہ بلوچی زبان زیادہ خننگے، نن پان نن بلوچ آک اسہ ءِ۔ ننا خن پدے کہ اگر سیاستدان تینے بلوچ پائک اور سمجھے اور اسہ قوم اسے نا تشکیل ٹی تینا کردار ءِ ادا کیک، ہر کس نا تینا نظر ءِ، لیکن ہمو حساب اٹ اسہ زبان اسے ختم کننگ ءِ، تو انت نم سمجھرے کہ او مناسبو قدم اس ئس؟ سر، دا ناممکنو گڑاسے۔ اینو سکندر بروہی صاحب تینے سکندر بروہی لکھک، دیر طاقت ءِ کنڈ رکائفک۔ اینو ای تینا لمئی آ دوی اٹ ہیت کننگ ٹی اٹ، دے کنے روکفک؟ تو دادے کہ گڑاس بندغ اریر انتشار پھیلائفرہ۔ نن اوفتے پانہ کہ دا اسہ قوم اسے، دا اسہ راج اسے، دا مخلوق نا تینا اسہ طور طریقہ سے، دادے کسس کنڈم کننگ کپک اور دا ناممکن ءُ گڑاسے۔ براہوئی زبان نا متکنی نا حوالہ اٹ انت پارورے؟ اخس انت نم سمجھرے کہ ہنداخسو متکنو زبان اسے، ہنداخسو اہمو زبان اسے؟ سر، سندھ ئنا تینٹ ادیب آک دا گڑا ءِ بالکل علی الاعلان پارینو کہ موہنجو دڑو دا براہوئی تا، سندھی تا اف، بلکہ براہوئی تا 7000 سال متکن آ تہذیب۔ متکن آ تہذیب ءِ۔ اور او اینو جند آک تا، اور ہمو ہرا سندھی ادیب پاریسس تو ظاہر ءِ اودے بھلو پریشر تسر کہ بھئی نی دا ہیت ءِ انتے کیسہ۔ صحیح۔ تو داڑان معلوم مریک کہ 7000 سال بلکہ اوکان مست براہوئی زبان دا بیلہ غاتیٹی آباد مسنے۔ اور دا ٹائما ہر جاگہ ارے، افغانستان ٹی ارے، ایران ٹی ارے، پاکستان ٹی ارے، خلیج آتے ٹی ارے، اور اوفتے تینا طور طریقہ اٹ دا ہنینا لمئی آ دوی کہ ہر کس محنت کننگ ٹی۔ نم گڑاس نثر ٹی بھی لکھرے؟ بھاز کم۔ اچھا، زیادہ شاعری؟ شاعری۔ او انت ءِ کہ شاعری آ زیادہ موڈ مریک، نثر آ کم مریک؟ سر، دہنے کہ شاعری یا اسہ عشقیہ طبیعت اسے ہندن۔ طبیعت اسے ہندن، ہاں۔ ننا طبیعت اسے ہندن۔ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، امید ءِ کہ ننا است ئنا کش اس۔ تو کبھی کبھی چنکی نا گوازیک، چنکی نا تولنگ آک، بش مننگ آک است آ بریرہ۔ تو ہمو ہیت آتے نن شعر اسے شاعر نا، شاعر ٹی کیف اور تینا است ئنا بڑا سے کشے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ انت پارورے آخر ٹی براہوئی ٹی وی نا بنوک آتے زبان نا حوالہ اٹ دا ملک نا حوالہ اٹ ہنتو است اٹ نما خواہک اسہ پیغام اس تننگ خواہرے؟ ای تمام ہروکا شرف مند آتے، ایڑ ایلم تے، ورنا تے دو تفیو پاوہ کہ اگر نم ارا ارغ خلیرے، اسہ ارغ بچت کبو، اسہ ارغ تینا چناک تا زیہا خرچ کبو، تینا چنا تے علم ایتبو اور دا ہنینگا لمئی آ دوی کہ تینا محنت کبو۔ اینو دانا مثال ننا مینا سکندر بروہی صاحب تولوک ءِ کہ ماشاءاللہ خضدار آن ہجرت کرے سندھ آ ہنا، اونا چناک پاکستان ٹی مختلف بھلا بھلا یونیورسٹی ٹی خوانرہ۔ نم سکندر بروہی صاحب ہبو، اونا خاندان ہبو، اوڑتون ریس کبو اور کنے امید ءِ کہ نم تینا دا ایلم نا اسہ ناچیزو بندغ ئسے نا ہیت ءِ ہلورے، تینا چنا تے خوانفورے اور تینا دا ہنیننگ آ لمئی آ دوی کہ محنت کرورے۔ بھاز بھاز مہربانی۔ سر، بھاز مہربانی، بھاز جوانو ہیت گپ مس۔ سنگت آک، نم بنگرے میر اشرف علی مینگل صاحب نا ہیت آتے۔ مچے چونکہ سیاسی ءُ بندغ اس ئس تو نن سیاست دان آتا ہرا ننا گلہ ئسر ہموفتے ہم کرین، تاکہ دا گڑاک ریکارڈ آ مریر۔ اور ننے امید ءِ کہ میر صاحب ہراتما ایلو سیاسی آ بندغ آتے تو ملاقات کرو تو دا ننا گلہ آتے، دا ننا براہوئی زبان نا حوالہ تا ہرا ڈکھاکو ہمودے سر کرو۔ اور ننے یقین ءِ کہ ننا سیاست دان آک ہم، ننا ادیب آتا آنبار، ننا رائٹر آتا آنبار تینا زبان اکن، تینا لمئی آ زبان اکن کاریم کرور، اونا مونی بننگ کن کمک کرور، تینا کردار ءِ ادا کرور۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔ اگر نمے دا پروگرام آک پسند بر تو دافتے شیئر کبو، براہوئی ٹی وی نا فیس بک پیج ءِ لائک کبو اور ہندن براہوئی ٹی وی نا یوٹیوب آ چینل ءِ براہوئی ٹی وی نا ہی اودے سبسکرائب کبو۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔ انشاءاللہ بروکا پین پروگرام اسے ٹی نم تو ملاقات مرو۔ خدا حافظ۔